ຫ້ອງການພາຍໃນເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມອບໂອນວຽກ ແລະ ພະນັກງານໄປຂຶ້ນກັບຫ້ອງການຈັດຕັ້ງ, ຫ້ອງວ່າການ, ຫ້ອງການການເງິນເມືອງ ແລະ ປກສ. ທ່ານນາງ ເພັດສະໄໝ ຂຸນນະວົງ ຫົວໜ້າຫ້ອງການພາຍໃນເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ລາຍງານຕໍ່ພິທີປະກາດປັບປຸງກົງຈັກການຈັດຕັ້ງ ແລະ ສັບຊ້ອນພະນັກງານລັດຖະກອນຂອງເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ເຊິ່ງຈັດຂຶ້ນໃນເມື່ອບໍ່ດົນມານີ້ ກ່ຽວກັບວຽກ ແລະ ພະນັກງານທີ່ຈະມອບໂອນໄປໃຫ້ຫ້ອງການໃໝ່, ເຊິ່ງຫ້ອງການພາຍໃນເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ມີພະນັກງານລັດຖະກອນທັງໝົດແປດທ່ານ, ມີສີ່ໜ່ວຍງານ. ສຳລັບວຽກ ແລະ ພະນັກງານທີ່ຈະມອບໂອນມີຄື: ວຽກມອບໂອນໃຫ້ຄະນະຈັດຕັ້ງເມືອງປະກອບມີ ວຽກຫ້ອງການບໍລິຫານ, ວຽກພັດທະນາການບໍລິຫານລັດ, ວຽກຂະແໜງປົກຄອງ, ວຽກຄົ້ນຄວ້າ, ສ້າງຕັ້ງ, ຕາແສງ, ວຽກງານແຂ່ງຂັນ ແລະ ຍ້ອງຍໍ, ວຽກງານຄຸ້ມຄອງລັດຖະກອນ ພ້ອມດ້ວຍພະນັກງານຫົກທ່ານ ແລະ ຊັບສິນຂອງລັດຈຳນວນໜຶ່ງ. ວຽກມອບໂອນໃຫ້ ປກສ ເມືອງ ມີຄື: ວຽກຄຸ້ມຄອງພົນລະເມືອງ, ເກັບກຳຂໍ້ມູນພົນລະເມືອງໃນທົ່ວເມືອງ ແລະ ວຽກປະສານຫາປະຊາຊົນທີ່ໄດ້ຍື່ນຄຳຮ້ອງຂໍຈົດທະບຽນຄອບຄົວທີ່ຍັງຄົງຄ້າງ ພ້ອມດ້ວຍພະນັກງານໜຶ່ງທ່ານ ແລະ ຊັບສິນຂອງລັດຈຳນວນໜຶ່ງ. ວຽກມອບໂອນໃຫ້ຫ້ອງວ່າການເມືອງມີຄື: ວຽກສຳຫຼວດ ແລະ ແຜນທີ່, ວຽກສາສະໜາ ແລະ ວຽກຄຸ້ມຄອງເອກະສານ ພ້ອມດ້ວຍພະນັກງານໜຶ່ງທ່ານ ແລະ ຊັບສິນຂອງລັດຈຳນວນໜຶ່ງ. ສ່ວນວຽກມອບໂອນໃຫ້ຫ້ອງການການເງິນ ແມ່ນກະກຽມຈັດຕັ້ງເຜີຍແຜ່ດຳລັດວ່າດ້ວຍການຫັນຫົວໜ່ວຍວິຊາການເປັນເຈົ້າຕົນເອງ ເລກທີ 282/ລບ ແລະ ດຳລັດວ່າດ້ວຍພະລາກອນ ເລກທີ 283/ລບ ລົງວັນທີ 22 ພຶດສະພາ 2024. ນອກຈາກນີ້ ຍັງໄດ້ລາຍງານໃຫ້ຮູ້ກ່ຽວກັບການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານວິຊາສະເພາະໃນໄລຍະຜ່ານມາ. ໃນນັ້ນ ໄດ້ປັບປຸງກົງຈັກການຈັດຕັ້ງຂັ້ນເມືອງສຳເລັດ 24 ຫ້ອງການ ໃນຈຳນວນ 25 ຫ້ອງການ, ສຳເລັດການປັບປຸງອົງການປົກຄອງບ້ານ 60 ບ້ານຕາມວາລະສະໄໝ, ຈົດທະບຽນການເກີດໄດ້ 1,562 ຄົນ, ຈົດທະບຽນການແຕ່ງດອງລະຫວ່າງພົນລະເມືອງລາວດ້ວຍກັນໄດ້ 114 ຄູ່, ຈົດທະບຽນການຢ່າຮ້າງໄດ້ 40 ຄູ່, ໄດ້ສຳເລັດການລົງເກັບກຳສະຖິຕິ ແລະ ຢັ້ງຢືນຂໍ້ມູນພົນລະເມືອງຢູ່ 60 ບ້ານຕື່ມອີກ.